ฟ้าบดฝนเนอะ ช่วงชั่วโมงที่ 2 นี่นะ บดฟ้ามืดฝนนะลงเนอะ เจ้าคุณโยมพิสมัยว่า ปุตโต ตังแม่ริม ปุตโต ฝนกำลังจะตก ฟ้าฮ้องเลยหรอก ถ้าว่ามันอันตรายก็ปิดมือถือนะลงเนอะ ปิดมือถือเอ ปิดโทรทัศน์เอ ปิดวิทยุเอ นะ เจ้าต้องไปเปิดมาเนาะ นะ แต่ว่าตังใดที่มันฝนตกฟ้าฮ้อง ก็บ่มีหยังก็เปิดได้ แต่ว่าถ้าว่าตังใดที่มันฝนตกฟ้าฮ้องก็จะไปประมาทนะลงเนอะ ตังตุ๊ลุงก็เหมือนกันแหละ กันมันมาบ้าง มาบ้างก็บ่ฮู้ไหนอะเนาะ เดี๋ยวเนอะ เปิดไฟก่อน ชั่วโมงที่ 2 นี่ก็จะเล่านิทานเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ แต่ว่านี่ก็มาโมนมางานกัน บางพ่องก็บ่ได้ฟังสักกำ เจ้าเนี่ย ดู นี่นะ ว่าก็ไปกินไปตาน ไปตานผ้าป่า ผ้าป่าสถานีเคิงสูงเหมือนกันเนอะ ที่วัดพระพุทธ วัดพระบาทอุดมนะ บ่อสาวานะ คนก็ปอไปหลายอยู่ เปิ้นก็ โต แฟนคลับรายการก็มากันหนักเนาะ ภัตตาหารเพลเปิ้นถวาย โอ้ ของกินแบบพื้นเมืองเฮา ลำ ตำโมมากืนหมอนี่ แล้วก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปอใหญ่เฮาเนาะ ท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ อันนี้เปิ้นแผ่เมตตาแต๊ๆ เปิ้นตั้งวิทยุไว้ เปิ้นก็ว่าเมื่อก่อนนี่ก็เอาเทปใส่พ่องนะ ตั้งแต่เฮาออนไลน์หากันเนี่ย มีคนตื่นตัวฟังกันหลายว่ะเนาะ ศรัทธา ลุงจัดงานเนี่ย เขาถ่ายรูปไปหมดนะ ผู้เฒ่า เอาว่าเอาไปติดที่เล้าไก่ มันกันห่าได้อย่างเดียว เนี่ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เฮานั่งอยู่ดอยหล่อ ไปดอกเสียงไปแถวปู้นน่ะ เมืองป้าว เมืองฝาง เว้ย เอา กึดบ่ลอเนาะ ตังในเมืองแถม ในเมืองแต๊ดไปละ แต่ฝายหินเปิ้นก็ยังบ่แต๊ดเด้อนะ 104 ยังมีอยู่ ตังแม่แจ่มบอกให้เนาะ ฟังกันไปนะ เฮาลงเนาะ ฟังกันไป ก็ฝายหินนี่ก็โครงการอาจารย์พระครู ผอ. เฮาเปิ้นก็จะไปแอ่วหาอยู่นะ ไปจัดกิจกรรมอย่างเอี้ยกะ อย่างเฮาไปนำบ่อสาวาเอี้ยกะนะ เข้าวสาแล้วก่อน ตุ๊ลุงก็ เอ๊ะ นี่เบ้น้อยหอยน้อย เปิ้นหื้อไปก็ห้อยรถเปิ้นไปอ่ะเนาะ ฮอมกินฮอมตานเปิ้นไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ตุ๊ลุงนี่มันจะตุ๊ลุง จะเจ้าอาวาส มึนๆ นี่ก็ฟ้าแมบอย่าง กันตุ๊ลุงนี่ก็เดี๋ยวก็ไปหั้น เดี๋ยวก็ไปนี่นี่ เต็มเดี๋ยวนี้งดหมดเนอะ ไผบ่ได้ไปหาไผหรอกนะ ถ้ารักกันแล้วอย่ามาหากันเนี่ย อยู่ในกลุ่มหั้นเนาะ ขอบคุณพี่น้องเมืองฝางเนอะ แม่อายฝางทั้งหลายต่างๆ ที่เปิ้นฝากข้าวฝากของมาก็ดี เม่งก็ดี หยังก็ดีเนาะ หอมขาวหอมแดงกำเนาะ เอี้ยนะ แล้วก็ของกินของหวาน พริกหอมห้าเกลือ เปิ้นเอาหื้อมา ขอบคุณตังปอเล่งนรงค์ กิติวงศ์ด้วย เปิ้นก็ฝากของกินอย่ามากันก็หลายนะ แม่พัดแม่พันธุ์เขาน่ะดู เปิ้นก็มาตวยปอเล่งนรงค์กันนะ ก็บ่ลืมนะ ปีป่านหน้าเอาอาเฮาเนาะ ตังสันต้นหมื้อ สันต้นหมื้อก็บ้านเกิดของ ตุ๊ปี้ครูบาหนุ่มนะ ท่านพระครูปลัด ท่านนงชัยยาพระนม ผู้ก็ถ้าฟังบ้านเนอะ วันเสาร์วันติ๊ดเปิ้นออก ลุงใจ ลุงใจ ไอ้แซม นี่ อ้าว ชั่วโมงที่ 2 นี่ตุ๊ลุงก็มีนิทานเนาะ เหมือนวานนั่นน่ะนะ ศรัทธาลองฟังนะ ฟังไป ฟังไป ฟังแก้กลุ้มเนาะ อันนี้ก็บ่ยาวก่อนแหละนะ บ่ยาวกาว ชาวสวนกับลูกชาย ในกาลละครั้งหนึ่งก็มีมูลมาแล้วนะ มีจายคนหนึ่งนี่เปิ้นเยะไฮ่ใส่สวนตึงวันตึงวัน มีลูกบ่าวอยู่สองคน อย่างพี่ตายอันปอหลง ปอหลงตุ๊ลุงนะ เปิ้นบกดินนี่นะ ขอนี่สักกะ 3 นิ้วนี่ก็ยังบกอยู่นะ ยังเจ้าใจ้จนเป็นประโยชน์ เฮาในการจะขอจระเข้ ดื่มบกมันบกของเขา อันนี้เหลือสัก 3 นิ้วก็ยังใจ้อยู่อะ เสมนี่ปะโดกันบ่กิ่วแหละ เปิ้นได้คักล้ำจ้ะเนาะ ตอนเป็นละน้อย เป็นละอ่อนผ่อเปิ้นนะ เจ้าสวนคนนี้ก็มีลูกจายอยู่สองคนน่ะเนาะ หลง มีลูกบ่าวอยู่สองคน เจ้าสวนคนนี้ก็เฒ่าแก่แลหม่อน ใก้จะเส้งบุญ ใก้จะสิ้นลมหายใจแล้ว ก็คือความตายมันมาเยือนน่ะเนาะ ไม้ใก้ฝั่งแล้วนี่เนาะ ฮู้ตัวว่าจะได้ไปสู่ โลกหน้าแล้วนะ ก็เลยฮ้องลูกบ่าวลูกจายทั้งสองเนี่ย เข้ามาใกล้ๆ มาหาปอนี่กำลู ปอจะสั่งเสียนะ นะ ลูกเอ้ย มรดกอีปออันล้ำค่านี่นะ เอาฝังไว้ที่สวนองุ่นน่ะเด้อ สวนองุ่นของอีปอน่ะ ปากันไปขุดไปบกไปเบิกเอาเตอะว่ะ สวนองุ่นนั่นน่ะนะ ปุตโต หลังจากนั้นปอเปิ้นก็เส้งบุญไป ล้มหายตายจาก เลยก็ส่งสการตานคาบ เสียศพปอแล้ว เผาผีจี่กระดูกเรียบร้อย ลูกบ่าวลูกจายตึงสองก็ไปไล่ขุดว่ะ ขุดไปขุดมาก็บ่ปะ มันมีไหนน่ะ ขุมเงินขุมคำอีปอว่าอ่ะ มันมีที่ไหนน่ะ มรดกตกทอด ฟาอัน บกไปทั่วทุกไฮ่น่ะ ทุกตารางนิ้ว ก็บ่ปะ ปรากฏว่าเปิ้นเป็นปริศนานี่ลง เปิ้นว่าไปทวนดินนั่นน่ะว่ะ ไปบกหื้อดินแล้วก็อันมันปุมาเนาะ ฝนตกมาบด องุ่นก็งามกะ องุ่นก็งามกะ เปิ้นบอกไว้น่ะ มรดกอันล้ำค่าก็ถูกฝังอยู่ที่หั้นเน่อ แล้วก็เอาลูกจายตึงสองก็ปากัน เอาจอบเอาขอบก เอาจอบเอาเสียมไปขุดเนาะ ขุดไปขุดมา ตังสวนน่ะก็บ่ปะ ก็ตั้งอกตั้งใจน่ะ ก็ได้บ่ย่อท้อ ฟะ พลิกดินไปมาเรื่อยๆ น่ะ ขุดเข้าตลบไปตลบมา จ๋นว่าถูกดินพลิก ไถพรวนน่ะ ไถพรวนเป็นอันดี ส่งผลหื้อไฮ่องุ่น ต้นองุ่นเนี่ย ปุตโต มันงอกงาม เป็นสวนที่ผลไม้ดกงาม ลูกมา หน่วยมันนี่ลำลุลำลุบน่ะ ก็มีรสดีโดย ขายได้ราคาดีว่ะ ทำหื้อตึงสองปี้น้องนั้นมีเงินมีทองจ่ายใจ๊ แล้วก็มีความอยู่ดีมีสุข สุขบานหวานใจ๋ตั้งแต่หั้นมา นี่ เรื่องนี้ก็จบลงไป มันยาวแล้วเนาะ มันจะยาว ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่าความมานะ อุตสาหะ ก็คือเป็นทรัพย์ตี้ล้ำค่าเนาะ ศรัทธาญาติโยม เหมือนกับร่างกายของคนเฮาเนี่ย ถ้าว่าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะ ปุตโต บ่มีหยังเป้งอ่ะ คนเฮาถ้าว่าเฮาบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่นะ อโรคยา ปรมา ลาภา ความบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่ มันสบาย อย่างอาจารย์ท่านพระครูเปิ้นบอกว่าเนาะ พระครูกัลยาณปราโมทย์ เปิ้นหื้อข้อคิดจะเดีย สมมุติว่าอี้นะ นะ คนนั้นเปิ้นรวย แต่นั่งล้อเข็นมา นั่งล้อเข็นมา เอ้า เฮาเปลี่ยนกันกำ นะ เฮาเป็นคนธรรมดา ฮึกเหินบึกบึนแข็งแรงน่ะ แดงแสงเหยน่ะ เอาตั๋วมานั่งนี่ เฮาจะหื้อ 10,000 นี่นะ 1,000,000 ก็เอากาเนาะ ยู้ล้อไปมา แล้วก็เอากำลังเฮาไปนี่นะ แลกกันน่ะ แลกด้วยเงิน แล้วก็แลกด้วยกำลังเนี่ย โต ไผจะเอา แม่หลวงเอาเหรอ เอาเหรอหลวง หลวงโอนเอาเหรอ นั่งล้อเข็นลูกหลานยู้ไปยู้มาเนี่ย อ๋อ แต่มาซื้อเอากำลังเปิ้นน่ะ ร้อยเฮาก็บ่ขายเนาะ เนาะ อันนี้ก็จบลงไปนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีแถมเรื่องหนึ่งนะ ก็ว่ากันไป อ้าว เอาเรื่องโงกับคนฆ่าโง โงกับคนฆ่าโงนี่ก็ไปแถมอย่างหนึ่งนะ ศรัทธาเนาะ แถมหื้อแถมเรื่องหนึ่งเนาะ แถมหื้อแถมเรื่องหนึ่งก่อน โอ้ คติคำคมตุ๊ลุง ธรรมก็ยังติ๊กว่าน่ะ กะมันแตนกับผูกเจ้าเนาะ ยังบ่ได้เซาะหาเด้อนะ มีกะธรรมผูกเดียวมันผูกเจ้าอะ ตุ๊ลุงนี่มันเหมือนเปิ้น อ่านหนังสือจ๊า มันต้องค้นคว้า กันว่าอันนาเนี่ยมันใจ๋ขึ้นน่ะ มันโตเหื่อแตกเหื่อแตนน่ะ กันเอาไปไหนนะ ไปติธรรมนะ มันไปตั้งนานน่ะ อันนี้มันหยังเนี่ย ตี้นอนพระพุทธเจ้า อันนี้มันหยังไหนน่ะ เคยมีเนาะ ตุ๊ลุงนะ ปุตโต เหื่อแตกเหื่อแตนน่ะ เอาแต่ลุงเนอะ ก็ว่าแต่กินบอมนะก้า ปุตโต พอมันเปิ้นใส่ยอดเป็นใบแดงอันนี้ แล้วก็เอาธรรมก่อน เตียก็ไม่เคยขับกันนี่นะเนาะ มันจะว่าไปติธรรมนะ ไปแต่เฮานะ อ่านหนังสือจ๊าเนาะ วัวกับคนฆ่าวัว อันนี้ก็เป็นนิทานก้อมเหมือนกันนะหลวงเนอะ ลองฟังผ่อนะ นิทานเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ครั้งหนึ่งบรรดางัวทั้งหลายได้มาประชุมสุมพร้อมกัน โดยความคับแค้นใจเนื่องจากว่าพวกมนุษย์ เพราะพวกตนนี่ถูกพวกมนุษย์เนี่ยนำไปฆ่ากินจิ๊นกินเนื้อ นำไปใจ๊ก๋านใจ๊งานอย่างหนัก และบางทีก็ถูกนำไป ใส่ตี้โรงฆ่าสัตว์ ฆ่ากันเป็นอาหารนี่นะ ต่างก็มีความคิดหันว่า จ้วยกั๋นฆ่ามนุษย์หื้อต๋ายตึงหมดอ่ะ อี้นะ จ้วยกั๋นฆ่า เอาเขาขวิดบ่ะ อี้นะ ปากั๋นฝนว่ะ เอาจะแต่ไปฆ่าคนหื้อมันต๋ายจากโลกนี้ไปหมดเนี่ยเนาะ โงและสัตว์ โงและสัตว์ทั้งหลายนี่ก็อยากจะอยู่กั๋นอย่างมีความสุข และด้วยความปลอดภัยอี้หลอ เมื่อมีความคิดเห็นอย่างอั้น ตกลงปลงใจกันดังนี้แล้ว ต่างฝ่ายก็ต่างเตรียมลับเขาอะ คือมันฝนเขาหื้อมันเหล่มนะ ฝนเขาหื้อมันเหล่ม ไป เหล่มแหลมคมดีแล้วบ่ นี่ก็ยังบ่ตันได้ออกงาน ได้ไปขวิดไผเตื้อ มีโงแก่ๆ ชราตนหนึ่ง ก็เลยขึ้นไปบนสแตนว่า ท่านประธานที่เคารพ มันประท้วงกันหมดเนาะ โงตนหนึ่งมันแก่แล้วอาวุโสละเปิ้น มันก็ว่า ทำงาน ลากไถหื้อใจ๊ ฮับใจ๊กับมนุษย์มาเป๋นเวลาเหิงเมินนาน เป๋นเวลาเหิงเมินนาน ได้กล่าวเตือนสติหื้อโงลูกโงหลานตังหลายว่า พวกเจ้าคงถูกมนุษย์ฆ่าตายหมดก่อน ตี้จะไปทำงานหื้อมันสำเร็จ นี่ว่าเนาะ พวกมนุษย์นี่มันตั๋วน้อย แต่มันสมองมันนัก ไอ้เฮานี่มันสมอง กับอันเนี้ยก็กะโหลกหนา ปัญญานิ่มอี้เนาะ เฮาบ่ตันเขาแหละอี้น่ะ พวกมนุษย์เนี่ยมันร้ายกว่าสัตว์อื่นๆ ทั้งหมด ไอ้เฮาก็แต๊ก่าเนาะ มนุษย์นี่นะ เป๋นคนมีความคิด มีความคิดริเริ่มเนาะนะ จะแป๋งหยังก็ได้ ผลิตหยังก็ได้หมด อะ ศรัทธา ขนาดสัตว์สิ่งหิ่งห้อยเนาะ แป๋งอาวุธมาฆ่า ว่าเตื้อก็มียาปราบศัตรูพืชด้วยนะ มันทำมาหมดอะ มนุษย์เฮานี่นะ แป๋งได้หมดอะ และยังต้องก๋านจะกิ๋นเนื้อของเจ้าอีกแน่ นี่ก็จิ๊นโงอะ เพราะว่าไผเมื่อยนะ หลวงโอน ไปกิ๋นเนอะ จิ๊นโงกำหนึ่ง จิ๊นควายเผือกกำมันปิ๊ด อึ่งนี่ก็เหมือนกั๋นนะลงเนอะ น้ำปูเนี่ย ได้ไปกิ๋น ปลาทูก็มีแผลได้ไปกิ๋นเนอะ มันปลาทูน่ะ ก่อนเนี่ยตุ๊ลุงว่ากะ อันปลาทูน่ะ กิ๋นส่ำเผิกเดียว แล้วก็ไผเนี่ย คนเฒ่ามาบอกเฮานะ ตุ่มโพขี้หน้า เอ้ย ดู เป๋นน้อยเลี้ยงควายเนาะ เอาปิงดูดเลย เฮาก็เอาปิงมาดูด มาดูดเนาะ ก็ขึ้นดีเฮ้ย ปิงนี่ก็ฮู้กำเนาะ มันจะแยงมันเนาะ ปิงควายน่ะ เอามาดูดตี้แผลน่ะ มันดูด มันจบอะ มีไหนเนี่ย ก็ยังต้องก๋านตี้จะกิ๋นเนื้อของเจ้า นี่ สูเขาเอาจิ๊นมาหื้อเปิ้นกะ เปิ้นน่ะตกปูนขายกั๋นนั่นนี่เนาะ เจ้าจะทำงานรับใจ๊มนุษย์ต่อไป แต่ก็จะไปคิดแผนอย่างอี้เต๊อะ มันตึงตกเป๋นเบี้ยล่างเปิ้นตลอด ก็แต๊กั๋นเนาะ เรื่องนี้ก็จบลงไป ศรัทธาเนาะ ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ควรนะ ควรอดทนต่อความตุ๊กข์ ตุ๊กข์ยากตี้มีอยู่ ดีกว่าดิ้นรนไปหาความตุ๊กข์อื่นตี้จะฮ้ายกว่า ยิ่งกว่านี้ เนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ โงมันก็มีชีวิตจิตใจ๋นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ โงนี่ก็ดี ควายนี่ก็ดีเนี่ย ต๋ามตี้เปิ้นเล่าหื้อฟังนะ ต๋ามตี้เปิ้นเล่าหื้อฟังว่า กันมาเถิงหลักประหารเนี่ย มันตึงสั่นโจ๊ะๆ ว่ามันจะฮู้ชะตากรรมของมันนะ เหมือนกับเฮาตังหลายเนี่ย ต๋ามในหนังสือวิสุทธิมรรคเปิ้นก็ตึงบอกเนาะ เฮานี่ก็เหมือนกับนายโคบาล นายโคนะ เนี่ย คือเปิ้นต้อนเข้าไปหลักประหารเตื้อน้อย เตื้อน้อย ดูมันเจ๊า ยามเจ๊าเนี่ย เดี๋ยวนี้เมื่อแลงเลยดู ใก้หลักประหารมาแถมหน่อยนั่นน่ะ อย่างโคก็มา โงก็เหมือนกั๋นนะ มันใก้หลักประหารมาแถมหน่อยหนึ่ง มีตุ๊ปอต๋นหนึ่งนะ มาอู้กับตุ๊ลุง โอ้ ตุ๊เอ๋ย ป้อนี่ได้เป๋นบาปขนาด เยอะ ตุ๊ปอ แต่ก่อนป้อเป๋นฆราวาสนี่นะ ป้อก็ฮับจ้างเปิ้นตุ๊ อัน มีลูกสองปี้สองป้อเนาะ ป้อก็ฮับจ้างฝนมีดนะ ฝนมีด แล้วก็เป๋นมือสังหารนี่หว่าเนาะ มือสังหารอย่างใดเนาะ ก็ป้อไปแตงคองัวว่ะ คอควายว่ะ คอควาย โห อั้นเนาะ มันปิ๊กจะคือไว้ตุ๊ปอ ก็กันเฮายื้อนะ มันเข้าไปหลุดๆๆ ว่ะ โห พร้านั่นก็เหน็บนะแกเนี่ย ฝนพร้าแล้วก็อันเนี้ย เปิ้นมีกิ๋นเนี่ย ได้ยื้อมันเนาะ มันแล้วแต่กรรมไผบุญไผ โอ้ ก็กันตัวของกิ๋นนะ เปิ้นไปฆ่า ก็มันได้หลิ้นเขาเฮาเนี่ยแล้วนี่ ปอเล่งนรงค์ก็แล้วหื้อมาว่าเนี่ย โฮง สุมาเนี่ย สุมาเนี่ย อ้าว อันนี้ก็จบลงไปนะลงเนอะ ในช่วงนี้ก็ถ้าว่าใผจะโทรมาก็โทรมาเลยๆ เนอะ เพราะว่าสายนี่ตอนบ่าย ตอนนั้นชั่วโมงที่สองนี่มันจะห่างหน่อยนะ ถ้ามีตุ๊ลุงก็จะฮับไปเลยๆ เนอะ ถ้ามีก็แล้วไป ตุ๊ลุงก็จะอู้ไปเลยๆ อะเนาะ หลวงพ่อมานิตถาวโร พ่อบุญธรรมเจ้าโทรมากำนะ เอา เข้ามากับแป๊บปิ้นหยังก็หมู่เฮากั๋นเองนะ ปี้ๆ น้องๆ ไปถือเฮาเขาจักปะเอาหอมหมางใจเป่าจ่อย ปี้น้องเฮานั้นอยู่กันปิ้นถ้อยบ่มีมลทินขุ่นจ้ำเน้อ ฮักกันเหมือนปี้ดีกันเหมือนน้อง ปรองดองกันเสมือนญาติ ประเทศชาติของเฮาก้านกุ่งลุ่งเรืองนะ ศาสนาของเฮาก้านกุ่งลุ่งเรืองแน่นอน เลขที่ออก 193 193 เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โยมอยู่ไหน 096 ก็โทรหาแบบว่าตัน แม่หยังก่อนแม่ บ้านข้างน้ำ บ้านข้างน้ำเจ้า น้องจันหอม อ๋อ แม่จันห อมเนาะ โอ้ มาตกนี่ละคดแต่นะ มาตึงแบบตันเจ้า เออ ดีกะ ตุ๊ลุงสบายดี เออ ตามอัตภาพเฮา ค่ะ บ้านข้างน้ำไอ้เนาะ อ๋อ เจ้า เจ้า ฝนตกก็ค่ะ มันมืดได้หรอ นึกว่าถ้าจะตกอยู่เนอะ จ้ะ ถ้าจะตกอยู่มันก็นะ ประ เทศก็มืดเจ้า กำลังจะเริ่มลม ตกก็ตกดีตกงามเนอะ แต่ไปเอาลมมา แต่ว่าเจ้าว่าตะคืนก็ได้ตึงลมตึงฝนตะคืนนี่นะ นั่นน่ะ เจ้า ตี้บอกว่าโทร 104 เอาเต๊อะ มันคนมันนัก เออ แม่นอ่ะ แม่นอ่ะ เดี๋ยวนี้ดูตางกะ เจ้า ดูตาง นั่นน่ะ รอบสองก็ได้ แล้วก็เจ้าก็บอก โห ตีกันบอกเจ้านี่ 104.50 น่ะ วัดไฟหินอันนี้แน่นอน จ้ะ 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 ขอบคุณเนอะ แม่จันหอมเนอะ บ้านข้างน้ำ ดอยสะเก็ดเนาะ ไม่ใช่ ฮะ อันนี้ไม่ใช่แม่จันหอมนะ เฮ้ย แม่หยัง น้องเปิ้นน่ะเจ้า อ๋อ อ๋อ น้องเปิ้นเนาะ น้องเปิ้น บ่รบกวนตุ๊ลุงนะเจ้า นมัสการเจ้า เออ ไปเป็นหยัง ไปรบกวนเถอะ มาเด้อ สาธุเด้อ เจ้า เจ้า น้องแม่จันหอมบ้านข้างน้ำเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า อ้า ว แม่จันติ๊บรอบสอง เป็นหยังอะ มา ออกมา โอ้ มีโอกาส นิยายสองเรื่องนี่ม่วนเด้อ เออ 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 คติธรร มเนาะ มีคติสอนใจสวนองุ่นนั่นนะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ จ้ะ ความขยัน เก่าคน เออ คนลึกซึ้งดีนะ แม่นน่ะ เพราะว่าไม่มีความจนในหมู่คนขยันน่ะเนาะ น่าจะ เกียรติการลาม เพิ่นเขาลูก เราลูกเป้าเพิ่นคือขยันน่ะเนาะ นั่นก็คักนะ เพิ่นว่าถ้าว่าเป็น น่าจะ เป็นคนเมืองเขาว่า ไม่ได้ คัก ผลแท้เลยอ่ะ นั่นก็มันพลิกไปพลิกมาเนี่ย โอ้ มันก็อันแหมเลิงเนี่ยเป็นอันสำเร็จหรอ เปิ้นยาปอมันว่ะ เปิ้นยาปอมัน ก็ลูกมีสองคนเนี่ย เปิ้นยาปอไปโฮงพักว่ะ ลูกเอ้ย เนี่ย ไปพอเนี่ย คุมมันปืน อันอาวุธยุทโธปกรณ์นี่ปอฝังไว้ที่สวนอันไหนว่ะ ตำรวจถึงโฮงพักอ่ะ ไปเลยขุดๆ อ่ะ มี แผนมันลึกขนาดนั้น กลอุบายเพิ่นดีนะเนาะ นั่นก็เปิ้นปริศนาธรรมดอก เอา ขอบคุณแม่จันติบหนักๆ เน้อ เจ้า เป็นกำลังใจ โอ้ สู้นะเจ้า สาธุ สาธุ อีกอ่ะ อ้าว 089 955 6506 ถ้าฝนตกฟ้าแมบโทรมาแถมเนาะ ประคับประคองเวลา ก็เดี๋ยวก็ฟังอนาลัยอนาลโยต่อ ธรรมะ คลินิก นี่ จากเจ้าอาวาสวัดหนองเงิกเนาะ ส่งความปรารถนาดีไปตังปอหลวงมงคล มูลชีพตวยเน้อ ปอหลวง สท เฮาเนาะ ปุ้น บ้านหนองเงิก หนองเงิกนี่บ้านเปิ้นกว้างนะ อย่างดงหลวงอ่ะ ปอหลวงสมบัติตวยเน้อ ปอหลวงสมบัติ ไววาง ดงใต้พัฒนา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตังใดเนี่ยฮะ วันใจป่าแดดเด้อ แม่แดงอะ แม่เจ้า แม่แดงเนาะ ดอนใจป่าแดดเจ้า ดอนใจ อ๋อ แม่นวลนะ เจ้า แม่นวลเป็นน้องแม่ดิม เจ้าฟังอยู่นะเจ้า แต่เจ้าก็ฟังอยู่เจ้า โทรประสานเปิ้น ดีครับ เจ้า โอ้ แต่เจ้าเทวดานักเนาะ นักอะ เทวบุตรบอกให้นักก็ได้เจ้า แต๊กะ มันจะเศร้าไปใส่ก่อนเนาะเจ้าเนาะ เจ้านี่ หลายกะ เจ้าหลายกะ เจ้า เจ้า แต่เจ้านะ เจ้า ประเด็นนี้ก็ม่วนดีเจ้า นิทานม่วนดี เจ้า เปิ้นจ้างสอนลูกคนนะเจ้าเนาะ นักอะ เจ้า เป็นกำลังใจให้เน้อเจ้า โอ้ ขอบคุณเน้อ เจ้า ฟังตลอดเจ้า แม่นวล แม่นวล เจ้า ป่าแดดในเมืองเน้อ อันนี้นะ เริ่มโปรยปรายแล้วเน้อ ฝน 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 มาแล้ว มาแล้ว ตกมา มาแล้ว มาแล้ว แต่ฟ้า ฮะ เนี่ย ฮัลโหล แม่ หยัง เจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่ปาเนี่ย เจ้า ปาเนี่ย เอาหยังกำลังจ้อยอย่างนี้ จะจ้อยฝนนี่ กำลัง ເຈົ້າ ຝົນນະ. ປານີ ເອົາຈອຍຊັ້ນເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ມັນຕົກແລ້ວຫຼື? ອັນນີ້ກຳລັງລົງມາເຮີ້ຍ. ອໍ ບໍ່ຈອຍ ອັນມັນດຽວມັນຈະຍັງໄປ ແລ້ວດຽວກໍມາຈອຍ ດຽວມັນຈະສະດຸ້ງ. ອໍ. ເຈົ້າ ອັນຕຸລຸງ ອັນແຕ່ວາ ຈັນເພັນຈັ່ງເອັນຫຍັງຈັ່ງຟັງ ໂອ້ ວ່າ ຄົນແໜ້ນແທ້ໆ ກະ ແໜ້ນແທ້ໆ ພຸດໂທ ຊ້ຳຢາເຂົ້ານີ້ ກໍງ່າຍຢູ່ ໄດ້ສານໃນຫ້າງທ້ອງ ບໍ່ຈະດີໂດ. ລຳກູຢາງນະ ຮະ. ກວນດູແລຕຸລຸງເຂົາບ້ານນະກະ ບໍ່ເຕັມທີ່ນະກະ. ເພາະວ່າເພິ່ນທັງຫຼາຍນີ້ກໍເຕົາຕຸລຸງ ວ່າຕຸລຸງມັນຂີ້ປຸ້ມໃຫຍ່ເນາະ ມັນກິນເຂົ້າລຳອະ. ແທ້ກະ ໄມ່ໃຫຍ່ຢ່າງນັ້ນເນາະ. ໃຫຍ່ເນາະ. 73 ກິໂລ. ມັນໃຫຍ່ ມັນໃຫຍ່. ມາກະໝົດຈັບອະ. ແຕ່ຜ້າສະບົງ ຜ້ານັ້ນໃຫຍ່ອະ ຜ້າສະບົງຜ້າລັງກາ. ວ່າກໍ ອັນພີ່ໃຫຍ່ນັ່ນລົງ ເພິ່ນກໍຕານຜ້າໄຕໜຶ່ງ ເໝາະເນີ. ໂອ້ ກຸ່ມນັ້ນປັນປາຍກັນນະ 2,000 ກະ. ລະໃຜອະ ໃຜອະ ໄດ້ອະ ຕຸລຸງນະ? ເພິ່ນມາຖວາຍຕຸລຸງເພິ່ນກະ. ອໍ ອະນຸໂມທະນາຕວຍນະເຈົ້າ. ເພິ່ນຢູ່ໃນຮ້ານ ຢືນໂທຫາຕຸລຸງ ຕຸລຸງ ໄຊສ໌ຫຍັງນະ ໄຊສ໌ຫຍັງນະ. ເຮົາກໍວ່າມັນຫຍັງ ໄຊສ໌ຫຍັງ ເອົາແຕ່ແຕດຕ່ຽວຢີນ ມັນຈະຊື້ຜ້າຫັ້ນນະອະ. ໂອ້ ອັນເອົາໄຊສ໌ A ເນາະ ອັນຫຍັງອະ ເອົາເບີ 0 ນີ້ກໍແລ້ວອະ. ແມ່ນແລ້ວໂລ ບາດດຽວເພິ່ນຕຶງຖາມໂລ ຕຸລຸງວ່າ ຖ້າເພິ່ນຈະຕານຜ້າໄຕຜ້າຫຍັງນີ້ນະ ເພິ່ນຕ້ອງຖາມ ຖາມຢ່າງສົມມຸດວ່າຈະຕານໃຫ້ຕຸລຸງເນາະ ຕ້ອງຖາມຕຸລຸງໃຫ້ກ່ອນວ່າໄຊສ໌ຫຍັງ ເກີດວ່າເຮົາສຸ່ມສີ່ສຸ່ມຫ້າເຮົາຊື້ໄປ ຢ່າງຕຸລຸງໃຊ້ບໍ່ໄດ້ອະ ມັນກໍເປັນໃດອະ? ມັນກໍໄດ້ໃຊ້ແມ່ນ. ໂອ້ ສີແຖມ ສີແຖມ ເຮົາເອົາສີລາດນິຍົມເນາະ. ຜູ້ທີ່ເອົາສີແດງມາ ເຮົາວ່າ ປະໂທ ເປັນຄູບາກັນເນາະ ເອົາສີແດງມາເຮົາອະ. ມັນໜຸ່ມນ້ອຍອະ ດູ ແຫມເມີນກໍໄດ້ເປັນຄູບາລະກັນ ຕຸລຸງ. ມັນໄປຈີບປິນຫຍັງກໍ. ຢ່າເມີນໄປລະກະ ເປັນກຳລັງໃຈຕຸລຸງເດີ. ໂອ້ ຂອບຄຸນແມ່ປານີເນີ. ເຈົ້າ ກາບໄຫວ້ສາທຸນະເຈົ້າ. ມະນີຈອນ. ແຕ່ວານີ້ບໍ່ໄດ້ໄປຕ້ອນຮັບຕຸລຸງນະ. ອັນນັ້ນກະ ບໍ່ທັນປິກມາແຕ່ມາລາຍງານ. ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ. ອັນເຮົາໄປຊ່ວຍເພິ່ນຕັງໂຮງຄົວ ເພິ່ນຈະລ້ຽງສັດທານະກະເຈົ້າ. ໂອ້ ເປັນຫຍັງ ເປັນ ຫຍັງ. ເຈົ້າ ກາບໄຫວ້ສາທຸນະເຈົ້າ. ສາທຸ ສາທຸ. ເຈົ້າ. ເມີນພ່ອງກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນີ ສາຍມັນຕຶງຫ່າງເນາະ ຊ່ວຍກັນອູ້ ຊ່ວຍກັນອູ້ກັນໄປ 089 955 6506 ຕະໄລເຂົາຕັງປຸ້ນໂລ ປົງໄຊປຸ້ນນະ ຕັງອິນທະຂິນກະປ່າຊາງນ້ອຍ ແມ່ດີ ແມ່ດີໄດ້ຍິນເອີ ແມ່ຢືນ ປິນຕາອຸ່ນ ຕັງແມ່ສີເຂົາລະ ບຸນສີ ແມ່ບຸນສີ ຊ້າງເລັງ ແມ່ລັດ ແມ່ປານີ. ໄອ້ເຂົາຕັງປຸ້ນໂລ ປົງໄຊປຸ້ນນະ ຕັງອິນທະຂິນກະປ່າຊາງນ້ອຍ ແມ່ດີ ແມ່ດີໄດ້ຍິນເອີ ແມ່ຢືນ ປິນຕາອຸ່ນ ຕັງແມ່ສີເຂົາລະ ບຸນສີ ແມ່ບຸນສີ ຊ້າງເລັງ ແມ່ລັດ ແມ່ປານີ. ໄອ້ເຂົາຕັງປຸ້ນໂລ ປົງໄຊປຸ້ນນະ ຕັງອິນທະຂິນກະປ່າຊາງນ້ອຍ ແມ່ດີ ແມ່ດີໄດ້ຍິນເອີ ແມ່ຢືນ ປິນຕາອຸ່ນ ຕັງແມ່ສີເຂົາລະ ບຸນສີ ແມ່ບຸນສີ ຊ້າງເລັງ ແມ່ລັດ ແມ່ປານີ. ໄອ້ເຂົາຕັງປຸ້ນໂລ ປົງໄຊປຸ້ນນະ ຕັງອິນທະຂິນກະປ່າຊາງນ້ອຍ ແມ່ດີ ແມ່ດີໄດ້ຍິນເອີ ແມ່ຢືນ ປິນຕາອຸ່ນ ຕັງແມ່ສີເຂົາລະ ບຸນສີ ແມ່ບຸນສີ ຊ້າງເລັງ ແມ່ລັດ ແມ່ປານີ. ໄອ້ເຂົາຕັງປຸ້ນໂລ ປົງໄຊປຸ້ນນະ ຕັງອິນທະຂິນກະປ່າ ຊ້າງເລັງ ແມ່ລັດ ແມ່ປານີ. ຕະໄລເຂົາຕັງປຸ້ນໂລ ປົງໄຊປຸ້ນນະ ຕັງອິນທະຂິນກະປ່າຊາງນ້ອຍ ແມ່ດີ ແມ່ດີໄດ້ຍິນເອີ ແມ່ຢືນ ປິນຕາອຸ່ນ ຕັງແມ່ສີເຂົາລະ ບຸນສີ ແມ່ບຸນສີ ຊ້າງເລັງ ແມ່ລັດ ແມ່ປານີ. ຕະໄລເຂົາຕັງປຸ້ນໂລ